Wu madh yan, wu madh yan wu bënn, ka akut mi pwöny ki dhø Cøl, akut mi dïdï, ki yor ki dhø Cøl. Wu ba madhø ya, ki bøl kanyini, ki cyäng men. Pwøj ba mø Jwøk, ki pe yie mi wun kinni, o dhøg dïdï wa kyel. Meneni ba døøg käl kömi gwed ma rangø yi wa ki cyäng møg-a døøg ngädhe. Wa ni mi ka köbbi yan kinni cyäng gwøg-a däg ki cyäng gwøg-a bïj, yø døøg cän, be käl kömi pwöny møg-a pödh, ya lorø kwï gen. Dicyäng, wac møgø ni, ge a yi ji wäny, ge kääl ya ki yi ji wäny, men-a cwøl-a Matthew, ge kääl ya ki wäny, meneni ba gwed 5, ya cägø ki käbbi kwan 3, ka ya cungø kwan, kwan møg-a cung yan, ba kwan 7. Kwøb møgø ni, ge kääl yan ki ji wäny, wun røj ni ka gwed yi Matthew, gwed 5, kwan 3, gïti kwan 7. Cyäng gwøg adäg, men-a døøg ngädhe, men-a pödh, ya nywäg, o ya nuti köddi kömi møgø ni, de wø pödh be rang kïddi møg-a ying yi gwed en, ba kïddi áryew, meneni ba kïddi loj, kïddi men-a loj ki kïddi men-a ba óbäng. Yøl kïddi man. Lïdhi ri gen kidøøj, wa ki yi tyeli gwed, da yi tyeli gwed, da gwed ma gwed wa kinni, keløg óyudø yïn kinni, nyi rang adi. Meni men. Meneni. Men agwed kinni. Wiya kïddi ya gwøg-a kïddi men-a bø bang. Men. Keny-a pwöny wa tyeli gwed. Meneni. Akwøbbi wa kinni rang adi. Ba nga, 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 nga. Akwøbbi ka rang ba ngø, ba nga. E meneni. Gwed møg-a ákyel. Men-a kwøbbi ka rang ba ngø, ba nga. Kedi, wa köbbi kinni men agwedi ni. Ka rib geni, wa köbbi ka rang ba ngø, ba nya, nya, nya. Døgen, ba men-a gwedi ni. Wa köbbi kinni men ni gwedi ba ngø, wa köbbi ba ngø, ba dha, dha, akwøbbi kinni ba ngø, ba dha. Kedi, wa köbbi kinni, men-a gwed kinni, men, wa köbbi kinni gwedi di, kwøbbi di, kwøbbi ba tha. Bïj gen otøg yi gwed møgø ni, bïj gen ba men-a gwedi ni. Meneni, ba ki bene møgø ni, ki gwed dhøg Cøl. Ge nyi rang, ge ba tyel gwed ákyel. Ni ka köbwa, ni ka pwönye, ki cäng menani. So, menani ba men, wiy nyudhi yan ki nyudhi men. Gïj menani, ama en a nyudhi yan. Nying gøn, kì bøl keny ni cwøl en a ba nyudhi, en a nyudhi yïn, gïn a nyudhi yan. Nyudhi. Menani ba, aköbbi dïngø, aköbbi kì rang ba ngø, nga. Nga. Men-a aköbbi dï kì ba ngø, ba nga. O nga menani, da men-a bur gøn rang ba ngø, ge pär de, wïj gø ba yeb, wïj men-a ying cen. Wïj gø ba yeb wa kökø men ni rang ba ngø. Nya. Men ba nga. O men ba nya. O men ba dha. Dha. O men ba tha. Dha. O men ba tha. Men-a aköbbi ba ngø, ba dha. O men ba tha. O menani, köbbi dïngø, ba na. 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 Köbbi gen. Men ba ngø. Nga. Nya. Ba. Pa. Pa. Na. Møgøni nene ba gwed aryew. Nene a tyel gwed. Nene a tyel gwed aryew. But then, nenø yïn kì neni ba tyel gwed aryew. De nyi rang-a ba, kì dhø Cøl, nyi rang-a ba tyel gwed ákyel. O thyew, wa kì yij tyel gwed, wa köbbi kinni, menani, e kedi gøn. Nyi rang-a ba ngø, e kedi gøn. Ka bede bøng menani gøn. Nyi rang-a ba dha. Nyi rang-a ba dha. O menani a ba areb kej kyel. Kì yij tyel gwed, ge nyi päng thyew. Nyi päng ge ba yøw, kì men-a wäy gøn. Menani, ka bede ge path atwöj kyel, ge ba cedh ákyel ge men, ge path atwöj ni mi ka bede men, ge ba twöj, ge ying kej kyel, ge cedh wïj kyel. Men rang yï cwag gø ying wäy gøn, a rang yï ba ngø, na. Na. O menani rang ba ngø, ga. Ga. Men rang ba ga thyew. Menani, ayøla, na. Men-a ying bang gøn pathi ya, ba rang ba nya. Menani, men e kedi gøn, men e kedi wäy gøn. Rang ba ya. Bene, meni ba yuu nyi rang gen. O wa lunyi wa bënn menani, ta, ge men kyel, ka cedh gen rang ba tha. De keløg men tøg ba ngø, ceg ka menani ayøl keny, menani nyi kwøb ki, ba tyel gwed e kedi gøn, ba ngø, ba ta. Ta. Rang yïn a ta. Rang yïn a ngø, a ta. Menani, na, ge ki gwed menani, keløg bang na, pathi gwed menani. Meni nyudhø kinni ceg ka e cwag møgí ka rang yïn. Yï ceg ka men-a rang yi yïn ceth. Menani ba e kedi gøn, en a kom wa tïni kì kenyani, en a ba ngø, ba na. Rang-a na thyew. Anan, ka yudi men, wi nyudhi yan ki nyudhi. Ka yud na, e ba ngø kala menani. E ge rang-a ba na, ba ngø da men ceth, kì bang gøn. Ba men a bi bang gøn, rang-a ba na. O ka yud men ta menani, e ba ngø kala menani. Rang-a ba ngø, rang-a ba tha. Ka yud menani, e ba ngø kala ngø, kala menani. Rang-a ba ngø, dha. Anan, keløg alidh yïn, e kenyani. Lidhi men. En a kenyan. O en a kenyan. O en a kenyan. Alidhi yïn. O neni døøj. Tha nyi gwed di? Tha gwed di? Ka lidh, o yï lunyi bënn, men. Men ba nga, ceg ka na ge ga, rang-a ba ngø, nga. Le ceg ka di ngø, ceg ka na. O menani, men ceg ka na ki ya, ba ngø, rang-a ba ngø, ba nya. Ceg ka na, nya. Anan, cwagi yøw ge reb. Cwag-a yøw, cwag aryew, wi le ba tïm yan, aryew, path a yøw, aryew, aryew. Tyel gwed aryew ge reb, e cwag møg ge bän. Menani nyi kwøbbi di? Kwøbbi ba na, o men kwøbbi ba ga. Anan keny-a áreb ge ka ákyel, cwag møgen ka kwøbbi, cwøl-a kwøbb-a kinni nga. Anan tïni bëëde ba na, o men bëëde ba ga. De ge ka áreb ge ka ákyel, cwag ka kwøbbi, cwag møg-a bï, alïngi yïn ki yïdhi, a kømmi yïn, cwag møg-a lïngi yïn, ca bënn ba nga. Thyew, møgani ba tyel gwed aryew, o ka luny ge reb ka ákyel, tyel gwed aryew, aryew, ka luny ge reb ka ákyel, ayøl na ge ya, keny-a áreb ge ka ákyel. Ge lunyi gwøg ge ba ngø, a lunyi cwøl kwøbbi di ngø, kwøbbi ba nya, nya, nya. O menni bene yø mi ngø, mi kwøbbi gen, møgani bene tyel gwed, møg-a ba aryew kì ka ákyel. Kì tyel gwed møg dhø Cøl bënn, møg-a ba tyel gwed a cedh, ge cedh ákyel, ge cedh ákyel, ge rang ákyel, ge rang ákyel, ge gwed ákyel, gen kwan gen ba abïj, ba abïj. Ákyel, aryew, adäg, angwen, abïj. Kì gïni mi dhø Cøl, tyel gwed møg-a ba aryew ka ákyel, a ba twöjji ka ákyel. Kwan gen ba abïj. Ákyel, nga, aryew, nya, adäg, dha, angwen, tha, abïj, nha, nha. Gen oyud wa kì lwöb men, kì ri kwøb møg. Kì dwa be rang gen. Cyäng dwäy, di cyäng ba, cyäng dwäy ba di. Cyäng dwäy ba di? Cyäng dwäy ba di dicyäng? Cyäng dwäy dicyängni ba 28. O dwäy a yij gøn diwayen. Cwøla, nyi cwøla di? Nyi cwøla di ki dhøg Cøl? Cwøla ngø ki dhøg Cøl? Dwäyni cwøla Adwøng. Cwøla Adwøng. Adwøng. Ba dägi dwäd kì yij run. Cyäng dwäy, ayøl cyäng dwäy men, dicäng ba 28. Dwäy 3, run 2025. Gwed møg ba pwönyø ki rang. Mene gïj meneni en a kömi gøn ködø yi wa. Pwönyø ki rang. Pwönyø ki rang. Anan, kwøb møg wi ge rangø yi wa kyel. Kwøb møgani rang wa gen ka yïn, yï pyëj yan kì kelli, kì yij kwøb møgani, kì yij gwed møg-a a rang yi wa, a rang yi yïn kì cyäng men-a døng ngäji. Cyäng men-a døng ngäji, ayøl cyäng gwøg ádäg. Anan, rang-a ni, tyëng-a, tyëng-a angänyi, köb angänyi, köb tyëng, tyëng. Á ngø köög kì lebi, á ngø lïngi kì cög kwøb møgani, tyëng. Anan, tyëng, tyëng-a, tyëng-a angäny, angäny, köb angäny. Á ceg-a dïngø, ceg-a ngä, kì lebi ka köbi angäny. Tum ka nyä, angäny. Angäny, angäny, angäny wøw. Tyëng-a angäny wøw kinni. Tyëng-a angäny wøw kinni. Lidh. Nyingi, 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 nyingi gen. Lidh. Köb, nying, nyingi. Lidh ceg-a ngä, ceg-a nyä. O ngäny wøw, ngäny, ngäny. Ceg-a tum, ceg-a ngä. O men ni tyëng. Anan, nyingi, nying gen can. Ngänyi, nyingi gen can. Tyëng-a ngänyi wøw kinni. Nyingi gen can. Kì ri, kì ri wëy. Kì ri wëy. Nyingi gen can. Kì ri, kì ri wëy. Ri gen. Ri gen da. Ri gen da gyëdh. Köb. Köb gyëdh. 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 Köb, tum ka ngø? Dha. Dha men. Dha men, en a tum men. O nyingi, nyingi. A köög-a, a ceg-a ngø? A ceg-a nyä. O kì dyër da ngä. Nyingi. Nyingi gen. Nyingi gen. Nyingi gen can. Kì ri, kì ri, nyingi can, kì ri wëy. Kì ri wëy. Ri gen da gyëdh. Ri gen, ri gen da gyëdh. Gyëdh. Kwøb. Gyëdh. Tyel gwed mø gyëdh ba adi? Tyel gwed adi ka nen gen? Gen nen ga adi, tyel gwed adi? Gyëdh, kali dwa gwed gyëdh. Ba kwøb. Gyëdh. Ga, ya, ë, dha, gyëdh. Podhi. Podhi. Ba lidh. E keny. Men gwed yan ki kel men kidi gøn loj. Wa ko kene gïj men mi nyi gwed. A nyi gwed, nyingi cwøl a ngø? Nyingi cwøl a kel ki dhø Cøl. O kel men a men ni, kel men ni a kidi gøn loj. O kel men ni a kidi gøn ba obang. Anan, podhi, podhi Jwøk ba mi, podhi Jwøk, podhi, podhi Jwøk ba mi gen. Köb podhi. Podhi. Podhi Jwøk, podhi Jwøk, podhi Jwøk ba mi gen. Agø gïti keny, men ba ngø? Podh, podhi, podhi, podhi Jwøk, podhi. Tha, ka köbi podhi, podhi Jwøk. Ba mi, ba lidh, mi gen. Kedi, tyëng-a, tyëng-a kïmø. Tyëng-a kïmø. Tyëng, köb tyëng. Ngø, tyëng, ngø, tyëng-a kïmø. Ri gen da gyëth, gyëth, gyëth. Gyëth tyel gwed mø gyëth ba di? Ga. Akwøbin. Ngänyin. Gwed piny. Gyëth. Ri gen da gyëth. Ge. O. Oluk. Ge. Oluk. E. Jwøk. Ge. Malet oluk. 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 U, uge, uge ga. Oluk. Uge ga, oluk kwøb, oluk. Oluk. E, jwøk, let. O, la, u, ga, oluk. Kwøb, oluk, e, jwøk. Tyëng-a, tyëng-a, tyëng. A, kipe ba yeli kwøb. Meneni, a meneni. Meneni kenyini tini, onude kenyini. Mene, a nene da kam gen. Tyëng-a, tyëng-a, a meneni, ba men a nyi twöj kwøb. Ki dwa kwøb kena amen, amen, a, amen, a, amen, a, alidin. A e kenyini men a nying lebi ya ka ko bi amen, amen a nyi bi ba e lebi yan, ba a mi twöj kwøb, kwøb kømmi yin. Amen a bï, amen a wän, amen a kööb. Amen a kedh. A, a men ni men. A men ni. Ba men a twöj kwøb. En a köög kinni tyëng-a, a ngäny. A ngäny. A men ni ba mi ngø? Ba mi twöj. Ba mi kwøb. Men a twöj kwøb. En a døgi bënn kany, tyëng-a, a ba møl. Møl. Kwøb, møl. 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 Tyëng-a ba møl. Ka köbbi kinni, tyëngani, ge ba møl. Bëëd gen ba bëëd møl. Anan ka köög kinni ge, bëëd gen ba bëëd møl. Nget ba møl. Lith. Ka bëëd yi kööbø, tyëng-a ba møl. Ge ngeny. Kipe tyëng-a ba tyëng. Kööb-a, kööb ka ber ji me ngeny, ba kööb ka ber dhanhø ákyel. Keløg di kööb ka ber dhanhø ákyel di ja köög kinni ngan-a kïmø. Di anan, ama kööb ka ber ji me ngeny, o tyëngani, en a kääl kwøb kinni møl, møl ba ngeny, ngeny ji møg-a ba, da, ngan-a ba møl. Oløg-a da yï da nywøli yi kal, nyigi ábïryew, kì kelli nyigi ga ábïryew, da ádäg kì kelli gen, ádäg ni bënn, yï bëëd gen da bëëd mi møl. Anan gen ka pëggi piny ka ákyel, ge kwøb kinni ge ba ngø, ge ba møl. Nyiga yï ja kwøb kinni, nyiga møg-a ba møl yi kal kenyani. Møg-a ba møl. Møl keny ba ngeny, ngeny, ngeny ji, møg-a ba ngeny ji, møl, tyëng-a ba, ngan-a ba møl, ka rëb en, ki ngan-a ba møl, ka rëb ngan-a kyeli, ka ge göggi áryew, ádäg, kwøb kinni ge ba møl. Ki dhø Cøl. Bene, a köög kenyani, kinni, tyëng-a ba møl. A ba møl, kwøb, møl. Tyel gwed adi, tyel gwed adi? Møl ba tyel gwed adi? Tyëng-a ba møl, ri gen. Ri gen, ri gen, ri gen da gyëth, kedi, gyëth døgi bënn. Ri gen, ri gen da gyëth. Piny ólak. Ba lidh, ba lidh tyel gwed mi ólak. Ólak. Ka lidh tïnø óluk. Anan, tyel gwed abïj, de da gïn ma bään. Á ngø bään, óluk, e, ba tyel gwed ádäg, tyel gwed ba u, óluk. U, anan, piny ólak. Ólak. Piny ólak amen? Piny ólak amen? Piny ólak amen? En a ko kinni, tyëng-a ba møl, ri gen da gyëth, piny ólak yi gen. Piny ólak yi gen. Kwøb gen. Men-a kømmi tïni kinni ga. Gen. Leyith. Gen nyadøg di, nyadøg piny ólak yi gen. Kì wa døg kì bøle, men a tung, tyëng, tyëng-a, a nyi tyeri gøggi. Men ba tyëng, a, nyi, a, nyi. Tyëng, a, ma ko ba, nanan, nyi. Nyi, ko ke nyi. Nyi. A nyi, a nyi, nyi, nya. Nyi. Ba tyel gwed adyere ba kyel. Agøg ba cwøl ba nyi. Tyëng-a nyi, tyer, gøggi. Gøggi. Dyer. Dyer. Gøggi. Dyer. Ri gen da gyëdh. Tyëng-a a nyi tyer, bale tyer. Ba tyel gwed adi, tyer gøggi. Gøggi dyer. Gøggi dyer. Ri gen da gyëdh. Da, da, gyëdh, gyëdh, gyëdh. Ge othodhi. Kwøb othodhi. Ba di, tyel gwed adi, møg ba, tøj ba tyel gwed adi, kì yø othodhi. A ceg a ngø, ceg a tha, othodh, tha, othodhi. Othodh, othodhi. Pegi piny, yï othodh. Yï othodh, a yï bëëd a piny. Pegi piny. Yï othodh. Anan, othodh. Ge othodh. Ge men ni ba kedø, kodø kömi ngø, mini kwøb ge, a yøl ji møgø ni, ge othodh. Anan, ge oluk. Ge othodh, ge oluk, e keny-a tin. Anan ge othodh. Ge othodh, e jwøk ka pëthi, pëthi, ra kwøb, pëthi, ka pëthi, pëthi gen, pëthi, pa, pa, pëth, pëthi, pëthi gen. Pëthi gen okwöjø. Ka pëthi gen okwöjø. Ka pëthi gen, ge othodh, e jwøk ka pëthi, pëthi, kwøb, pëthi gen okwöj. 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 Gïj men-a räm. Okwöj. Lij dwa ködha kinni gïj men-a räm. Anan okwöj. Cïb gï cam ka. Okwöj. Okwöj e gïn-a räm. Gïn-a lëdh anan, cïb piny ka, okwöj. En en keny-a okwöj, kwøb okwöj. Tyel gwed møg okwöj kwede di? Tyel gwed okwöj ba tyel adi? Tyel gwed adi ngi gøn? Neni ri gø døj. Tyel gwed adi? Okwöj, okwöj, okwöj. Okwöj. Lith. Men wïj da cwiny, men ba kew. Okwöj. Pëthi gen okwöj. Tyëng-a a yethi, yethi gen nyi ywöngø. A yethi gen nyi, a yethi gen nyi ywöngi. Yethi gen nyi ywöngi. A yethi gen nyi ywöngi. A yethi gen nyi ywöngi. Kipe ji møgø lith. Yethi, yethi, yethi kwøb. Yethi, ta, yethi, yethi. Tyëng-a a yethi gen, yethi da, yethi gen. Men ni, anan, men ba pëth, angø, pëthi, men ba yethi gen, o men tïni ba pëthi gen, angø wïl keny ni? Yethi. Angø bën ba gwed piny? Pëthi, pëthi gen, yethi gen, yethi gen, pëthi gen. Angø bën keny ni? Gïn-a bën ba angø? Yethi gen nyi ywøngi. Kipe ji møgø ri gen da gyëdh. Jwøk pyëwe. Jwøk pyëwe, pyëwe. Wa gødi ni cyäng-a pödh. Kinni men-a nyi thum ki e, kenyi ki pyëwe kenyi ni thum ka e, døg-a yi ngø? E, ngan-a kømmi yïn, ngan-a tøg. Jwøk pyëwe, jwøk pyëwe, olääm, pyëwe olääm awen ki waad wun. Pyëwe olääm ki gen. Yï cwöd rang? Yï cwöd rang? Kipe ba gïn-a yïëy kì dwaddi dït, yï dwaddi dït rang. Tyëng-a angänyi. Tyëng-a rang ákyel, wacce ákyel. Tyëng-a angänyi wøw kinni. Nyingi gen, nyingi gen. Nyingi gen. Nying mädhi cwøl-a møg. Anan nyingi gen. Can. Kì ri wëy. Ri gen. Ri gen. Ri gen da gyëdh. Gïjø men-a átyëny yan kì cyäng men-a ápödh, e yi kwøbbø pödhi, ya köbbi arang, de anan wiy ácung-a kì kenyani. Kipe yuu a kwøbben. Meni ni, akwøbbi ya kì cyäng ma pödh kinni ba pö, de anan bene nen, pödhi jwøk. O ya köbbi kinni kì wäny men-a dø käl wø kedi. E ba tim. Wäny jwøk men-a dø käl wø kedi. E gwed ba tim kì rij gøn. Ko cwøl-a pödhi jwøk. Ko cwøl-a ba lägi jwøk. Kipe lägi jwøk. Ka kwøbbi kinni lägi jwøk. Yabbu lägi jwøk mødi, lägi jwøk. Lägi jwøk yabbu en. Lägi jwøk meni wøng kinni läg yïëd arädh. Ka kwøbbi kinni ba läg yïëd arädh. O pödh. Ni mi ka köbbi wa kinni yï pyëj. Pödhu ba kun? Ka pyëj yïn kinni pödhu ba kun? Pyëj møgani ko løøg yïn kinni pödhu ba piny Cøl. Ngan-a pyëji kinøw. Pyënyi pödh wun. Kedi, yï ócugø ki døgø ki pyëjø kì yie. Pawu ba keny? Pawu ogøn. O ka wodhin, ka ko pawun. O kedi cuggi pyëjø kì yie, kinni gulu ya keny? Da läg men-a jag. O läg menani ba pödh me ngeny. Ayeng ngeji køn. O ke ey pödh da myër. O ke yethi myër da käl. Bene menani ba gïj ákyel men-a ówil wa. Keny-a ókäl ryew wäny, mi dhø Cøl wäny kwër, keny-a ókäl wäg. E rumø ki tim. Menani ógwøg ba ngø? Lägi jwøk. Ko bëëd ba pödhi jwøk, de ba lägi jwøk. Pödhi jwøk ba mi gen. Tyëng-a ákïmø, ri gen da gyëdh, ge óluk e jwøk. Tyëng-a ába møl, ri gen da gyëdh, gyëdh, aha, mega kuja gwedø kì kenyani. Koløg-a lïdh yïn, gyëdh, menani. Kujan gwed. Gyëdh. Gyëdh. Kujan gwed. Atyëny yïn, otyëny yïn. Gyëdh. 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 En en. Tyëny. Ka köög ki, tyëny ri. Tyëny dhøggi. Tyëny. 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 Alidin. Da gïj me bän kì yij kwøb. Ri gen da gyëdh men-a tyëny wa, ba men-a ákuja gwed. Ágwede ba gyëdh, ayodi, thum kì ka ágwede na gwed yan, ka ngä, o ba dha gyëdh, dha gyëdh. Piny, piny, olak, olak. Lid. Olak i ngø? I gen. Wiya bïya o, wa kedhwa, i møg-a ba ngø? Møg-a ákääl wa kì ngø? Kì kwøb møgani. Ka yï kwany wänyi thyew, wänyi mi, ka kelli mi kwany, ka yï gwed piny. Wa kän ki ngø? Ki gwed. Nyingi gen. Nyingi. Yø gwed ki kel men-a luj. De gwed ya nyanen. Gwed ki piny. Nyingi. Nyingi. Ga, nyingi, nyingi gen. Alidhi, nyingi gen. Nyingi gen. O nyingi gen ba møg. O nyingi gen. Ba møg. Yï lidh-a yï cädh ki ji átin. Keløg yï köbb-a dhanhø nøw, ka köbbi kinni ngee. Ngee. Yï ceg døg pï døg kì yï gøn. Kinni, ge ba møg. Ge, ge ba møg. En a kääl kwøb ngø? Ge, kwøb ge kääl, en a kääl ya kenyani. En a kääl ya kì luo, kì kwøb. Yï lidh-a ni cädhø ki ji møg átin. Ge ba møg. Ge. Ge. Ge ba møg. Anan. Ge oluk. Ge. Ge. Ge cino, ge godi. Ge oluk. Ge oluk. Ge oluk. O. Oluk. Ge oluk. Nyingi gen. Kwøbbi gen ki kenyani, ábï tyel me gïr, kì kenyani, áda kwøb kedi kinni, ri, ri gen. Nyingi gen, ri gen. Ri, ri gen. Alidhin, ri gen. Ri gen. Ri gen da. Ri gen da. Ri gen da. Anan. Ri gen menani, ábï tyel di ngø? En a ying keny ngø? Ri gen. En a ying keny keny. Anan. Ri gen. Ri gen. Kedi. Ri gen. Anan. Ri gen. Kedi ri gen en a keny. Ri gen kedi ya keny ngø? Ri gen. Ri gen ya kedi, ri gen en kedi, ya keny en. Tyel di ya bënn ri gen. Ri gen. Kedi keny ni, ri gen. Ri gen. Ri gen. Bene, keny-a bënn ri gen. Anan. De, ge, ge oluk. Ge ba tyel-a tyel kenyani. Kedi ge keny kedi. Ge kedi bøgøn. Ri gen, agwedin. Ge oluk. Anan, lidh. Oluk. O, oluk. Men ba oluk. Da me kedi. Piny olak. Olak. Lidh olak. O, lak. O, piny o, lak. Piny o, lak. Kì yij wänyi mi, wiya lidhi yij wänyi mi a kì kenyani. De lidhi yij wänyi mi, wänyi mi ba gwed di kì rëcci kon. Piny olak, ge oluk. Á ngø bäni ka mø olak ge ka oluk? Ee, tïr gwed. Ka gwed yi piny. Ma ngø bän? Yïn nut ki yan? Á ngø bän? Á ngø bän? Menani, beny bera ni, nyi bia ni. Men ba olak. Olak. Piny olak amen. Bedi olak amen. Olak. Oluk. Amen olugi. Amen oluk. Amen olugi. Amen oluk nget. Oluk yi jwøk. O, oluk, olak. Ba lidh. Á ngø bän? Menani. En a bän gen. Men ni gïn a bän. Oluk, olak. O, oluk. O, olak. Kal olak. Kal olak. Ka la kal, lak, lak kal. Lak wa kal. Lak, lak, lak wa kal. Ba kinni kal olak, kal olak, ka kol ken kal olak. Ba jamm-a áryew, áryew a wøngø yi møgani. De anan, ba e gwed menani, ba kinni piny olak, ba piny olak. Kineni, ka áma menani ba kwøb, kwøb møgani ge köbb-a yi piny men. Kinni piny olak. Olak yi gen. Yi gen. Alidin, olak. Døj. Ágwedin, kipe ya gwed yi ca rëj. Ama wa kääl ngø, wa kääl yi ngø. Tyëng-a ngänyi wøw. Wøw. Wøw ágwøg wa kì cyäng men-a ápödh, wøw. Wøw. Men-a ápödh ágwøg wa, ka gïn-a be bäni ka men-a ápödh ba ngø? Men-a ágwed wa di? Wøw, pa then. Men ba wøw, men ba wøw. Tyëng-a ngänyi wøw. Tyëng-a ngänyi wøw. Tyëng-a ngänyi wøw. Wøw anan. O men ba wøw. Wøw. Men ba wøw. Anan, pëthi, ba lidh, pëthi, pëthi, pëthi gen. Pëthi gen. Ka lidh. Yedhi. Yedhi gen. Yedhi gen, pëthi, pëthi gen, pëthi gen. Wa köög cen kinni pëth. Keløg yi gwed pëth. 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 Men ba pëth. Pëth. Pëthi gen. Yedhi gen. Pëthi gen. Yedhi gen. Pëthi gen. Yï gwed. Ma gïj mø døøj kinni yï gwed. Pyëwe. Pyëwe. Pyëw. Menani ba pyëw. Ama yï købbi ngan meg, kì tyel, mini kwøb. Ama yï købbi ngan meg, ama köög ka bër kinni pyëwe, Jwøk pyëwe, oläämi, kì gen, pyëwe. Men, e menani, ba mi ngan-a kømm. Pyëwe. Pyëwe. Pyëw. Pyëwe. Pyëw. Pyëwe. Menani ka rängi. Menani ka yudi. E ying-a yï kwøb. En a cög kwøb. Lïdhi kwøb møgani døj. Meni wøng kinni kømm-a kööb ka bër ngan megø. Ka yudi e ba gwed. A ba gwed kinni pyëwa. E ba a kì kenyani. Ya, meni nyudhi kinni, yan, ya ngan-a kømmi, kømmi møgani. Kì kenyani. Meni wøng kinni. E, menani. Meni wøng kinni, e men. Ka ying-a cöggi kwøb. Kì a menani. Ka ying-a cöggi kwøb. Meni nyudhi kinni. Yï ngan-a kööb. Ni mi yï dwa ko kinni jia. Yï dwa ko kinni jia. Ni mi ke e kenyani ji møg-a ri gen. Ji møg-a ri gen. Ji. Yï dwa ko kinni jia. Jia. Ba jia ken. Yï dwa ko, yï ko ka bër ngan meg. Kinni jini ba ji nget. O yï ba dwa tøng nying gøn. Ca ko kinni jie. Jie. Keløg yï wang-a ji møg-a ba ji wun. Cigg-a gwed yïn. Ca, yes. Ca døgi bënn. Jie. Wun okööb. Ji gen. Ji wun. Ji wan. Abidin. Menani ba ji ked. Yï dwa ko piny. Piny. Anan. Piny. Ba ked. Piny. Yï dwa ko kinni pinya. Angø kidhiri gøn? Keløg yï ko piny ngan meg, piny dhanh meg, ca ko kinni. Menani, en a wil yïn, en a wil yïn, ogwøgi ba ngø? Ba e, pinye. Keløg kom ji møg-a kyel, møgani, ka bedi kom ji møg-a kyel. Wun, wun, gen, wun gen. Piny gen. Piny wun. Podhi wan. Podha. Podhe. Wa otunge keny, kipe møgani dicyäng, ba møgø wi ge døg luryan, kinni gïjø men-a per gøn teg dicyäng, adwaddi yodø yï, ba kwøbbø møgani, kì yethi kwøb, rang kwøb gen, ka beni ca rang, gïl gwed møg-a ba bïjjø tïni, ayøl nga, ayøl nga, ki nya, ki dha, ki a, tha, ki nä. Bene møg-a ba ngø? Bene møgani, gene ba jam dicyäng, a yï gen a døg luryan. Bene jam møgani a døg luryan dicyäng, a di gwed møgani. Yï opwöny yi Jwøk, o yï odïd ki rang, wenye. Wenye orang yïn, orang yïn ri, orang yïn ji møg-a kyel. Pedh wø medø, kinni wu köbbi wøn, kinni wu ba pwøj kì yï wøn, kipe yïëy men-a yïëy wun, kinni wu dïd wun ki dhøg, ayø dhøg mie, dhøg Cøl. Ba wa okori, de gïddi kenyi yïdwa, yi cyäng men-a akyel kì yï medh røw, mi we, døcar.